Ukhamatawa jiwasas arumt'araktan kullaka Asunta Quispe, uksa tuqin wali irpxart'ayarakina, akaxa, dirigente ukhamata, mayachthapisina, uka pachpa comunidad, akax Tuni, jall uksa tuqirus. Jallallt'añän ukhamaxa, taqpach hermanos, hermanas, khitinakas uksa tuqin achuyapxaraki, kunaymani verduras, ukanaksa achuyapxi, ukatxa walipini uksa tuqin achuyapxarakix ch'uqi, jawasa, jall ukhamat, ukataw kusist'awinakas utjarakin, jupanakarus jallallt'arakiñän ukhamaxa. Munat markachirinaka, jichhax katuqt'arakiñäniwa, kullakanakaw purt'anipxaraki, masürux kullakanakarakiw purt'aniwayapxaraki, jichhaxa kullakanakarakikiw purt'anipxi ukhamat arst'asiñatakampi, Hermanas al Poder saraktanwa. Warminakax nayraqatar sarantapxañanakasawa, sasin jupanakar katuqt'arakiñäni, jupanakax kawkhats purt'aniwayapxaraki, jall ukhamata. Hermana, kamisak arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay, sutimampt'añäni, kawkhats jut'awayapxarakta, jumankiwa. Kamisaki, hermana. Bueno, hermana, muy buenas tardes. Jallalla, hermana. Nayaxa jutawaytwa provincia Omasuyos. Uksata purt'aniwayta, nanakaxa mä problemaru uskt'asipta a nivel departamental, ¿no ve? Entonces, ukatawa aksar purt'anita, mä jan walt'awiw nanakana hermana Susi, ukawa masürus qhanañcht'apachatama, ukawa jan suma apnaqawayapkituti, entonces, mä convocatoria apst'atayna, ukat uka taypitwa jupax mä juk'ita anatnaqtawayi, mä cuartelar jist'antapxit kullaka, ukat nanakaxa coleratawa sapxarakta, cuestionaptwa kunats ukham mä cuartelan mä convocatoria jani apsuskaspatsa, sino cuartel manqhiruw jist'antawayapxitu, kimsa provincia, nanakax colert'asipta, ukat kutsuniwayapxaraktwa, entonces, ukhamawa mä canchar saraqt'ata, uka taypinrakwa autoritariamente jupaxa aprobt'awayañ muni, kuntix jupax apst'katän ukanak. Entonces, ukatawa colerata, mä comité ad hoc utt'ayaniwayapxitu, nayarakiwa comité ad hoc taypinkt hermana, sutijaxa satawa María Clares, Omasuyos, entonces, uka Omasuyo p'iqiruwa sarxaruñäni sapxi. Yaqha apst'añataki, mä yaqha autoridad utt'ayasxañataki, un Ya, ya, Congreso, ¿no? Congreso apst'añataki ukham utt'ayasiniwayapta, tal vez payar jalaqtatapta. Janiw ukax intencionakanat, ¿no? Ukham jalaqtañax, ni nanakas uka intencionamp sarapkarakti, nax base taypit mist'aniwayta. Janiw luräwinakap yatkarakti uka hermana Susina, ni mayninakas janirakiw sapkitunat. Entonces, nayaxa uka ratukiwa uñaqt'ata basjamaxa, kunjams lurasiwayi, ukatwa nanakaxa mä juk'ita colerasipxi, basewa colerasi, pash provinciaparakiwa jan aru churawaykiti uka hermanaxa, pash provinciaparu, pash provinciaparu saykati, ukaru tal vez jaqix yanapt'chi, jupawa t'unjaway. Janiw nanakaxa sarapti t'unjiri. Taqi obedientewa nanakaxa purt'apta sapa comunidadata, sapa subcentralat, tal vez sapa provinciat purt'anitan. Respetump uka comunidadar purt'apta. Pero jupawa ukhamar lurawayi, t'unjawayi, janiw basexa sañ puedkit jupanakaruxa, janiw ukhamäkaspati, janiw mä p'iqiki, basex walja p'iqïxapta. Entonces, ukanakawa cuestiont'awayi, ukatawa akhamar lurasiwayi, janiw nanakaxa sapkti, dividiñäni sasin. Mayacht'asiñ munapta, comité ad hoc utt'ayaniwayapxi, nayaxa rogt'awayiristwa kullakanakaru. Kunjam jani qullqini, wawanakani, ukhamaw sarapxi, ¿no? Uka lugararuxa, pero wawanakas jacharaskanawa, janiw katuqtkit chikatarux uka cuartel taypirux, kimsa provinciak anantapxit. Ukat nanaka kutsuniwayxapta canchataki, ukhan wawanakaw jacharana, kunjamrak uka mashk'a auditorion lurayañ munpachas mä ampliadsti, hermana, ampliadoxa, amplio, pampa uraqinkañapachi, ¿no ve? Entonces, nanakas yatisipxaraktwa, kunjam hay veces janiwa nanakaxa qunt'añ asientonakarus puedit, uraqir qunusir yatitapta. Entonces, ay, ukhamatjamawa ukax t'unjtaway, hermanas, janiw nanakax ukar sarapkti, nanakarux mä comité utt'ayaniwayapxitu, 11 provincias. Akankiwa ukan sutinakapaxa ullart'awayäwa ukanak, hermana, jan nanakarux saskañanakapataki nanaka t'unjaptas. Omasuyos, mi persona, Aroma, Basilia Aiza, Los Andes, ukatxa Ingavi, Pacajes, Larecajas, Sud Yungas, Murillo, Gualberto Villarroel, Manco Cápac, Caranavi. Ukhanipta 11 provincias. Ukhama utt'asiniwayapta nanakaxa mä comité. Ya. Ukaru posesiont'asiniwayapta, ukat jichhür past'aniwayapta, uka aclart'añatakiw hermana, janiw nanakax t'unjañ munapkti, naxa taqpach provincianakaru, jan p'iqinakax inas ejecutivanakax jan wal apnaqchiti, ex ejecutivanakaru jawst'awayirista, parlakipt'añataki, porque janiw ukham apnaqkistaspat mä personax. Yo me siento tan resentida, hermana, he visto a las hermanas y me ha dolido como hermana que soy. Nunca yo he andado en esas cosas de la política, nunca he andado tampoco en cabeza de nadie para dirigir, pero ese día cuando yo he visto me he sentido mal y tengo ese dolor dentro de mí. Por eso tal vez he apoyado, pero tampoco he pensado que iba a ser a cabeza de Omasuyos. Pero como es a cabeza de Omasuyos, yo tengo que asumir esa realidad. Por eso yo convoco a todas las hermanas que no están de acuerdo con su accionar de esta hermana Susi. Quisiera que pongamos un orden, así como sindicalmente como nos manejamos, así, y quisiera que den ese lineamiento, hermano. Eso es lo que yo pido. Gracias, hermana. Hermana María, a ver, un poco aclarar también, uksa tuqin jisa tantacht'awayaptam aka ampliado phuqt'asiwayiwa, ña qhan ist'awayta utt'ayanwapxitu mä ad hoc sasin, jichha uka tuqinxa kuns amtawayapxäta, kunas wakits jichhax luraña, aka utt'ayatat aka ad hoc sa taypita. Nanakanxa anchita, nanakanxa kunamatixa utjixa, como comisión ad hoc, mä piki nanakaruxa, mä congreso apsuñampiki utt'ayaniwayapxit. Uka congresotxa un nuevo líder va a salir, como la hermana Susi. Entonces, ukatakiwa nanakax utt'ayaniwayapxit. Nanakax janiw puedipkti juk'a más allá para ir no tenemos. Cha kunapachas uk lurawayapxät, ña amtawayaptat, janirakicha. Ña amtawayaptwa, pero janiw jichhaxa ist'awayapkamati kunawsusa, pero nanakaxa kunawsutix apsxapxaxa, uka uñt'ayir utjapxaraki, hermano. Jichhax mä jawst'awaytaw ex dirigentes, taqpacha khitinakas irpxarupxarakïna, Federación Departamental de Mujeres. De las 20 provincias. Oh, kawkharus utapxaspan, kunjams thaqhapxarakiristan, porque jupanakax kawkhankarakïnsa tantachäwista, jay ukham inas yaqhipanakax jiskt'asiñatipxaraksta. Nanakaxa arumantiwa saraqt'a, el día viernes reunt'asiñäni saptwa en el mercado Santa Rosa, ¿no? Ukan oficinanaka utjaraka, ukaru reunt'asna sasaw sapxta. Entonces, tal vez uka taypinjama jutapxarakchispa hermananakax. Walik, walik hermana María, a ver, yaqha kullakar churarakiñän aru, hermana, kamisak arumt'asiñän, sutim amt'ayañän, kamisaki. Walikiwa kullaka Carla, nayan sutijasti Máxima Manitipo, nayaxa provincia Pacaje, municipio Calacoto, uksa tuqit jutat marka Audiencia, uksa tuqit, ¿no? Nayaxa jallallt'twa aka Radio San Gabriel, jukkunakïkiw mä cobertura churistu, ukatwa jallallt' khitinakati irnaqapk ukaru, kullaka Carla. Walik jallallatakïpan hermana Máxima, kunamtampis purt'awaytan, kunampis jaqhat'awaytan kullakar. Walikis, walikiw kullaka Carla, niyawa sawixi, presidenta de comité ad hoc, nayaxa arst'awayawa chiqpachansa, janikiw askïkiti, kunjampin kullaka Susikispi, ukax amtxchi, ¿no? Inas nanakarux militar taypiruk ampliados amtxarak, ukat nanakax janiw kawkha chiqansa, kunaratusa nax ist'irikti ukham militar taypin mä ampliado apasiñ, kun jiwasax orgánicostanxa autoridad originaria, yapumpi, uywampi irnaqt'asir, sarnaqasiristanxay, entonces jiwasax janiw militar taypirux ampliado apsnat, kunas utkpach, utjapunpachaw, ukat ukham apix. Kun niyaw kullakax arsuwixi, qhawqha provinciakis mantix janiw nax uñjawayikti, pero sorprendewapxituwa uküruxa, janiwa masiwaw saratayna, jach'a provincianakaw decidiwiyi, aka comisión ad hoc utt'asiñapatak, jupax iskapawix chiqay audios kawkhans utjiw, hermana, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukhat purt'anxapxarakta aksaruxa. Aka mercado campesino uksa tuqiru, ¿no? Nanakaxa purt'anipx, waljaniw purt'anx, kunamati kanki uka, qhawqhani puedipxta uka purt'anipx, ¿no? Entonces, jist'ant'xapxta oficinxa mä candadompi, jupanakax llawint'ataskarakitanaw candadompi, jichhax ukhar nanakax conferencia de prensa lurt'asisipkayäta, jay ukharuwa, policianakax purt'anipx mä 10 camioneta, nanakax janiw delincuentepxta, janiw delincuentetakis uj purkaspatix, motonakatx yaqha, jay ukhamaw purt'an, ¿no? Entonces, niyawa nanakax t'ant'awayxapta, garantizamos sapxitu nanakarux. No va ni ellos ni nosotros tenemos que entrar. Jay ukham sapta, ¿no? Entonces, ya sas. Niya ukat medianocheruch ukharux niya mantxataynaw, documentonak q'ipsunx sapxi, quedasipxänaw kullakanakax ikirix, entonces ukanakawa yatirak, ¿no? Entonces janikiwa wali irnaqasitakit aka kullaka Susixap departamento de La Paz q'al t'aqxatawa. Ukhamarakiwa provincianakaru t'aqxi, ¿no? Kullakanakaru jachayatap uka urunakax sintiqt'asiñjamaw jachawapx kullakanakax. Nanakaruxa veto sindical, apsu resolución persona no grata, apsu jithiqtawayapxituwa comité departamental sapxiw kullakanakax, ¿no? Qhawqhanakati liyalapakixa yernal saqsusisas escapawayapxiw, ¿no? Qhawqhati honesto markapar munasirikixa, markapampi, wasipampi chikt'ataw qhipartawi kullaka Carla, ukaw qhanañapa, ¿no? Nanakax jichhax kuns munapx, comité ad hoc, janiw taqinpacha, janiraw purinipkit, ¿no? Yaqhipax janiw uñjapkis, ¿no? Yaqha provincianakax mä qhipuru purt'anipxaraki. Ukatxa, nanakaxa, comité ad hoc jamax respetawayapxaw. Kullaka Susi Quispe, janiw kunaxis, niyawa mandatopaxa, wasururuw phuqhi, 30 de enero, ukaw jupaxa posiciont'asiwi, phuqhawixiw. Janiwa khitisa, juparuxa, k'athampi ist'xaspat, ¿no? Pantjasipxaspawa ejecutivas de provinciales. Jupanakatix ch'amanchasipkakinaxa, kullaka Susiruxa, takintayasipkakiw. Janiw ukhamäkaspati. Entonces, nanakaxa mä, niyawa utjawi acta resolución, janiw anchhichawikati, pero amtawayapxawa, mä reunión emergenciataki, kuna fichachiniya, ukat amtawapxarakiwa. Jupanakawa nanakar autorizapxatani, provincianakaw, invitataw kunamati kullakax saskanxa, ex ejecutivas, ejecutivas actuales, reflexionapan, ukhamarakiwa, ex ejecutivas, ejecutivas, centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales y bases, ukaw garantizañap. Janiwa jiwasaxa, mä autoridad originariamaxa, mä militaram ankatatäksnati, a punta de bala, janiw policiam ankata gasificatäksnat, kullaka Carla. Kuna tiemponxpachatans, jiwasax sistanwa, janiw apnaqkistaspat a punta de bala, sino, jiwasaxa autoridad originariaxa utjarakiwa, kuna juchañcht'asiñanakas, ¿no? Kullaka Carla, jay ukhamarjamaw nanakax sarantapxawa, respetayawayapxawa, janiwa akar qhipartawayapkat. Kawkhankchini, janirakiw sawapkat. Janiw nanakaxa, mä humildemente, yaqha provinciaru apasitani, mä Congreso Ordinario Departamento de La Paz. May sawayañ munaraktu, Ejecutiva Nacional, ukax ukan uñjaskiw, janiw jupax cuarto intermedio sasa sawayapkitut nanakarux. Uñch'ukiniwaskiwa, jupaxa, ukam amukiñampixa, testigoskiwa, jupaxa, uñjt'awiyaskiwa, kullaka Carla. Ukch'akarxa t'irista inas pachawpis, jarakiwa, Walik, kullaka, walik. Muchísimas gracias. A ver, walik sañan, kullakar churarakiñan, jak'akarst'añan, jilanaka purt'anipxaraki, kamisaki, hermana. Walikiwa, hermana. Nayaw akar utan art'awarakix, ¿no? Nayasti presentaskaraktwa provincia Los Andes, nan sutixasti Firmina Lima, ukhamarakitwa como comisión ad hoc nanakaruwa ut'ayapxitu, nanakasti, janiwa, nanakax uka intencionam sarapkayati, nanakaxa tranquilamentew sarawayapxta ampliado, sarawayapxta nanakax, pero janirakiw nanakas convocatorianïkpayät uka urunakataki, pero nayanakar mä sorpresaw presentasiwayi, ampliado utji sasin, ukhamat nayax purt'asiwaykta inocentemente. Ukhamatwa aka ch'axwanaka qalltawayi, ukataw jichhax nanakaru comité utt'ayanipxitu, nayraqataru sarxaruyañataki, nuevo congreso apsuñataki, kullaka, ukataw nanakax purt'anipxta jichhüru akaru. Kunatixa, aka hermana Susi Quispe, inas masüru tukt'ayxatan sutipax, ¿no ve? Kunas usis, umunatupa tukt'ayaway. Ukataw nayax sirista, apnaqasiñäni orgánicamente, ukhamaraki sindicalmente, arust'asina coordinando con hermanos Tupak, chacha warmipiniw apnaqasiraktan organización. Ukaki nayax yatiqawarakta, ukakpini ejemplos churawaraki qhiparir kullakanakarus, jilanakarus. Janiw nayax kunsa, juk'ampisa, jupanakampis nayaxa kunsa aka provincia, 20 provincia ch'axwayañch munkarakti, 20 provincia t'aqanukañch amtampipkaraktsa. Nuevo congreso utjañatakikiw nanakax como comité utt'asinawayapxta nayaxa, ukch'ak arxatt'awayrist, kullaka, yuspagaraksmaw. Muy buenas tardes, hermanita Carla. En principio agradecer, ¿no? Acá a Radio San Gabriel por darnos la cobertura y darnos este espacio, hermana. Mi nombre es Verónica Guarachi, soy de la provincia Ingavi. Bueno, mis hermanitas ya lo han dicho, ¿no? Todo lo que ha sucedido, también ya a nivel nacional, a nivel departamental, ya se conoce todos los hechos, cómo han sido. Solamente nosotros también aquí venimos, hermanita, a aclarar, ¿no? Que nosotros no somos un movimiento político, hermana, nosotros somos orgánicos. Hemos salido como comité ad hoc con el apoyo de todas las hermanas que estaban ahí presentes. Hemos sido legalmente posicionadas. No tenemos ninguna intención política, hermana. Nos han tildado, nos han dicho que somos del ala evista, del ala... Nosotros, discúlpeme, hermana, yo ni conozco a esos personajes así de frente. Nosotros solo somos personas que hemos salido de las bases y queremos hacer cumplir lo que se ha determinado ese día. ¿No? Simplemente lo único que queremos es que se cumpla nuestra parte orgánica. Todos sabemos, y también la hermana Susi sabe, que su trabajo, ¿no? Su función en el cargo en el cual se encuentra ya ha terminado. Lo legal era, hermana, que la hermana Susi convocase, pues, hace 3 meses atrás este congreso para que el 30 nosotros ya estemos conociendo a nuestra nueva hermana que nos lleve adelante a nuestro departamento. No que se esté planteando 90 días más, porque eso ya no es legal. Y esto, hermanita, también aclarar, nosotros como orgánico, la hermana Susi sí ha salido de nuestra provincia Ingavi, pero en nuestra provincia Ingavi nosotros manejamos lo que es el muyo, ¿no? Respetamos, somos respetuosos de las leyes que tenemos nosotros de manera orgánica. Y de esa manera es de que nosotros no buscamos que perpetuarnos en el cargo, hermana. Nosotros siempre hemos sido de esa parte respetuosos y queremos que también eso se cumpla, hermanita Carla. Simplemente eso. ¿Cómo está? Buenas tardes, hermana. Representante de la provincia Larecaja, sexta sección. Nosotros estamos acá por solamente, como acaba de decir mi hermana, solamente estamos no con el fin de hacer política. Estamos aquí para unirnos, no para destruirnos. Queremos dar oportunidad. Ahora, si la hermana Susi ha dejado proyectos así sin cumplir, ahí está para que entre la nueva que se va a nombrar, entonces esa persona va a seguir, va a continuar. No es necesario que esté un mes, dos o tres meses, como están diciendo. La persona que va a entrar ahí también va a continuar. Para eso estamos nosotros, para apoyar, para unirnos. No estamos para hacer, no, que falta lo que tiene que cumplir, que falta proyectos. No. Nosotros tenemos que apoyarnos y unirnos más. No estamos aquí con el son de separarnos. Entonces, por eso estamos haciendo, como ya ha cumplido, por favor, dé paso a la persona también que le toca cumplir. Así estamos, en ese son estamos. Gracias, hermana. Hermana, kamisaki, arum tasiñan. Hermana, walikiwa, jallallt'ataptaw, hermana Carla, kunjamati akan, naka irnaqapta, akaru ar churapxista, akan parlañataki, informañataki aka 20 provincias ukar. Walikiwa, akama, hermana, sañaspaya Susi, ex ejecutiva, may apthapiwixipï, escapawixi, janipï sum tukuwixis, ¿no? Apnaqapxitu mayar mayar, jani wali apnaqawixiti, ukhamaramaxa, kunjämati kullakitanakasaski qhana arukirakiw, ¿no? Kimsa phaxsi faltkasinx apsxañpanwa Congreso Departamental, porque 30 de eneroxa nanaka posesionasiwayapta, ukhamarjamapuwa machaqax mantañpanxa, ukan posesionasxañpanxa, ukax irpxarxaspanwa, churuxa wali jallallañaw utjaspäna, sum ch'allt'añas utjaspäna, machaq ejecutiva, khititi La Paz 20 provincia irptiri. Kunjämatasaskixa proyectonakas kunanakasa, machaqakaxa irptaskakispäna. Khitis mantiraxa taqiw puertan, taqiw nayranïtana, arunïtan, p'iqinïtan irpnaqañatakix. Entonces, ukanakaxa 20 provincias nax sawiristwa, jan llakisipxamti, proyectonakasa gobiernon apnaqatachixa qullqix, ¿no? Fiscalizadoranakas, legisladoranakaraki, aka diputados, senadores, ukanakarakiw jupanaka uñakipapxi ukanaka. Gobiernox proyectonak ejecutix. Entonces, janiw llakisiñchnati, jani chiquitirak uka par tres o kunanaks lurkan, ukanaks lurxanistsañ. Janiw ukax ukhamäkit, kullakanaka, jilatanaka, aka 20 provincias. Khititi mantkan ukaxa, ukxa thakichaskakirakiniw, tukuyaskani. Gobiernoxa apnaqchix. Siti kullakax mantañ, ukxa apnaqañapï munchixa, entonces, trabajo say mayt'aspa, ¿no? Aka Ministerio de Desarrollo Rural, ukan trabajaskarakchini, ¿no? Janiw khitis jark'askaspati ukatxa. Pero khititi ukanak laq'anchaskani, nayraru sartayaskani ukaxa, nueva ejecutiva departamental, ukaw sartañpa ukanakampi. Uk nax sawirista, kullakitanaka, jilatanaka, amuyt'asxañäni, janiw maynik irpnaqkitaspati, aka estatuto orgánico pä mar sichixay, ukax cumplinchi, ¿no? Janiw mä urumpis quedasksnati cargorux, yaqha kullakanakaxa irnaqañaparaki. Waliki. Uk sawirista. Muchas gracias, hermana. Amuyt'apxam. Waliki, waliki. Muchas gracias, hermanas. Walikipin purt'aniwayaptaxa, ukhamat arst'iri, ukhamatwa, jilanak, kullakanak, yuspajart'awaytan kullakanakaxa, ñapini ut'ayat jutawayapxarakta, pero nanakax mä congreso apawayapxa, ukanwa maynixa mistsuwayarakin, khitis irpxarurakin, ukhamatwa qhanañcht'awayapxaraki. Kullaka Susi Quispe janiwa, anchitkamaxa jupax irpxarkiti sasinwa qhanañcht'awayapxaraki. Ukhamakiw Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, jall uksa tuqina sawayapxaraki. Hermanas, muchísimas gracias. Jallalla Bartolina Sisa. Jallalla. Jallalla sañäni ukhamaxa. Muchas gracias, hermana Maxi.